Ɛ nɛn malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn walɛ cäŋ kä 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Ɛ jɛn gua̱th da̱a̱n ɛ bi jɛn lɛr bi ɛn ka liŋ thi̱n kɛ thok nɛɛni ti naath. Banɛ ruac ɛ banɛ kuɛn kä jɛn gua̱th mɛ banɛ thɛnydɛ banɛ jɛ liŋ. Ca lat di nɛnɛ. Rɛy wec kä Akoba ca ciek kɛnɛ wut ca kɛ näk kä ca gaat da̱ŋ rɛw ca kɛ pec thiaŋ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ɛmɛ bi kulɛ cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Rɛy wec in wi̱ni kä Akoba ca lat ɛn ɣöö ti na rɛy malkä kiɛ ti na gua̱a̱th in da̱a̱n lat kɛ mal thi̱n. Kä ŋotdɛ ca lat ni ɣöö ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ pec kiɛ ca kɛ näk. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl duŋni ɣöö te mal tëë thi̱n kä Murleni kɛnɛ Nuɛri kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Nuɛri kɛnɛ Murleni thil kä mal wän. Duŋni ɣöö kä jɛn gua̱a̱th ci kɛn ɛ go̱r ni ɣöö dee mal dee ri thi̱n, kä ci Nuɛr ci kɛn ɛ nhɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ti na rɛy malkä kä ŋotdɛ ti rik tëëkɛ rik ti wä kɛ mi lɛt kɛn ro̱diɛn. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ ruac mi banɛ jɛ kulɛ liŋ agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n tuɔɔk kɛ jɛ. Nyuakä kä nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ liŋ agɔaa kiɛ dee cup lo̱cnikiɛn kɛ mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Kɛ kui̱ mal kä mi da̱a̱n lat kɛ kɛn kui̱ ri kɛ mɛ ci tuɔɔk kɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛ thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ kä 7 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ca wut mi jäl kɛɛl kɛnɛ gaat man ti tiani da̱ŋ rɛw. Ca jɛ näk dee duɔ̱p wec bo̱o̱r ya̱a̱r. Wec bo̱o̱r ya̱a̱r jɛn gua̱th da̱a̱n nak jɛ thi̱n rɛy cieŋ kä kuec ca̱r kä tiɛɛr go̱o̱l Akobo warda duŋ Gambɛlɛ. Lo̱n nak jɛ kä wec Ethiopia, kiɛ warda kɛl kä Gambɛlɛ jɛn gua̱th da̱a̱n nak kɛ wut ɛmɔ thi̱n, kä ca gaat kɛ da̱ŋ rɛw tin tiani ca kɛ cu pec kɛ duɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci dhɔɔl ti tiani da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ ci kɛ rut ɛn bar kɛ kɔr kä min ɛ wa ka̱p kɛ kɛ ɛ nɛy tin bar kɛ kɛ. Kɛ kɔr kä min ɛ wa ka̱p kɛ kɛ ɛ nɛy tin ca dämandiɛn in di̱i̱t näk, kä lat kɛn ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ Murleni wa ci kɛ lat ɣöö kɛ Murleni näk kɛ mɔni kiɛ Murleni näk dämandiɛn in di̱i̱t ɔ. Kɛ nɔ bä rɛy cieŋ kä Buuth kä Dɛny Juak rɛy dhuaar kä Akobo South Sudan. Ca ciek kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ, kɛnɛ gaat kɛ ma̱k dhɔriɛn. Ca ciek näk kä ca gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti dhɔɔl ca kɛ pec ɛn ɛ ti diɛw kɛn ɣöö kɛ Murleni, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kiɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk kɛn kä ɛn tämɛ ti naath rɛy malkä kam wi̱i̱ni Jɔŋley diaal kɛ wec Murleni kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Ɛmɛ da̱a̱n lat kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee mal dee ben kɛ jɛ rɛy wec kä kam Murleni kɛnɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin te kä Greater Pibor Administrative Area la kä naath näk baaŋ, naŋ kɛ nɔk baaŋ, kä kɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n guic kɛ jɛ. La kɛn gaa la kɛn ka pɛc kɛ buɔ̱m. Ca guic ɛn ɣöö mɛn bi te thi̱n ɣöö dee mal dee te thi̱n cikɛ cu ben rɛy area kä Akoba. Kä jɛn tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ cäŋ kä dhieec, gua̱a̱th ɛmɛ ɛn cäŋ da̱a̱n ɛn lat kɛ mal ɛmɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö dee ram mi gɔaa kɛ ɛn tämɛ ŋotdɛ wa kɛ mi nakä naath. Ku thilɛ la ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ti kɔn nakä naath, kɛ jäpɛ walɛ kɛ ŋa̱a̱ni, kɛ bär walɛ kɛ Murleni, nɔmɔ ŋotdɛ ka̱n luɔtdɛ ka̱n ni jek. Duŋni ɣöö ci lɛr mɔ jɛ cop kä ɣöö dɔ̱ŋdɛ a jäpɛ näk naath ɔni. Kɛ ɣöö ɛn jäpɛ tëë nɛɛkɛ ti te dɔɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuak ɛ jɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn in kɔn in nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee kɛn thok Nuɛr dee kɛn ka liŋ kiɛ lɛr kɛ thok naath. Ɛn i̱ bia tekɛ mal. Bye bye.